Hái sâng la tâng pún saráq nâi la cứq sễq suar bĩq yỗn anhia sapúh tễ pún saráq ma alới khoiq rưoh yỗn hái tâng pên tarưp nâi. Nâi la pún saráq chĩc atỡng tễ con la puo Sa-lamôn la ramứh la Rê-habũam. Ki bo nâi la puo Sa-lamôn cuchĩt. Ki bữn máh cũai I-sarel alới toâq ramóh la Rê-habũam nâi. Alới sễq yỗn la puo nâi tamái nâi rũi máh ca ŏ́c ntâng lứq ma mpoaq án la Sa-lamôn khoiq aloŏh yỗn cũai I-sarel. Ki alới nâi la pasễq, ki puo nâi ta-ỡi pai anhia chu, pái tangái cứq la atỡng loah anhia. Ki tâng pái tangái ki, ki án blớh máh parnai la tễ cũai ca tĩeih atỡng. Ki bữn bar tỗp án blớh, muoi la cũai thâu, la cũai ca tĩeih atỡng puo Sa-lamôn tễ nhũang. Cớp bar ễn la án blớh máh cũai ca póng dŏq tamứng alới nâi tĩeih atỡng án. Ki hái dáng la puo nâi án tamứng máh parnai alới cũai póng tĩeih atỡng án. Ki hái dáng la parchu la khân lứq nhơ rưoh nheq nâi, ki cruang I-sarel cỡt rúng ralốh. Cỗ tian án tamứng parnai tĩeih atỡng ma tamứng parnai tĩeih atỡng tỡ pĩeiq. Hái hữm parnai tĩeih atỡng la toâr lứq tâng dỡi tamoong hái. Khân lứq hái ma tamứng máh parnai noau tĩeih atỡng ma tỡ bữn pĩeiq choâng moat Yiang, ki lứq samoât hái rúng ralốh, hái pứt ŏ́c sa-âm la machớng ki tê. Cỗ ngkíq tâng pên tarưp nâi hái rien, dŏq nhắc dũ náq hái la tamứng parnai tĩeih atỡng. Tamứng parnai tĩeih atỡng. Parnai tĩeih atỡng nâi la cần lứq yỗn dũ náq hái. Hái cóq rưoh, parnai aléq la pĩeiq, parnai aléq la o, noau tĩeih atỡng hái, dŏq yỗn hái tamứng. Khân lứq hái tamứng máh parnai noau tĩeih atỡng tỡ pĩeiq, ki lứq samoât la hái rúng ralốh tê. Ŏ́c tĩeih atỡng nâi, nâi cũng la ŏ́c ma Yiang Sursĩ cũng la tĩeih atỡng hái na parnai Yiang. Ŏ́c patâp Yiang, hái sâng tâng câu gốc pai, chính la ŏ́c ma santoiq tĩeih atỡng tễ Yiang ơi yỗn dũ náq hái. Khân lứq hái ma tỡ bữn tamứng máh ŏ́c ma parnai Yiang ate tĩeih atỡng hái, ki lứq samoât parnai Yiang pai hái pứt ŏ́c bốn. Hái pứt ŏ́c chuai amoong, thậm chí cớp hái cuchĩt. Tỡ bữn bữn ŏ́c ỡt cóng tamoong dũn, cỗ tian hái tỡ bữn tamứng parnai tĩeih atỡng tễ Yiang. Tâng pên tarưp nâi hái rien, tâng pún saráq nâi yoong lứq la cũai aléq tamứng parnai tĩeih atỡng. Hái dáng dũ náq hái la cần lứq la ŏ́c tĩeih atỡng, dũ náq cần nheq. Nhất la bo hái ra-ĩ, tỡ la bo hái túh coat, ki hái hữm dốq yớu pỡq lơiq hái. Án ca tĩeih nneq, án ca tĩeih ngkíq. Ki aléq hái tamứng? Tamứng ayoaq nâi tĩeih nneq, tamứng ba ki tĩeih ngkíq. Ki hái hữm la một số con acái Yiang, một số cũai ca yũah dáng Yiang, ki tút pai, một số con acái Yiang hái noâng tamứng máh ŏ́c noau tĩeih atỡng tỡ pĩeiq. Mới pỡq chu chùa ki. Mới sễq tễ chùa ki. Tỡ la mới pỡq nhêng chùa yáng ki dŏq dáng ntrớu hái táq. Hái hữm ki la ŏ́c ma noau tĩeih atỡng hái, ma tĩeih atỡng ki la hái cẩn thận. Sa-ữi náq cũai la tâng dỡi nâi, ki ntrớu, noau tỡ dáng Yiang, ki noau pỡq nhêng thầy mo, thầy bói, thầy cúng muoi ễn la núm lơ. Tangái o, casâi o, táq muoi chút ntrớu la blớh, dŏq tamứng alới ki tĩeih atỡng. Ngkíq ma hái con acái Yiang hái phải cẩn thận ŏ́c nâi. Hái dáng la khân lứq máh cũai tâng dỡi nâi ki noau tĩeih atỡng hái la ki ơiq. Ngkíq ma khân lứq hái ma tamứng parnai noau tĩeih atỡng tâng dỡi nâi ki hái cuchĩt. Yuaq cũai aléq ca puai ngê mo, ki sâng parnai Yiang pai tâng saráq Sapáh Baih pún 21 rana 8, tỡ têq bữn mut tâng ntốq Yiang Sursĩ sốt. Cỗ ngkíq hái cẩn thận. Hái phải nhêng, hái phải rưoh ŏ́c noau tĩeih atỡng hái. Hái dáng tâng dỡi tamoong Yốp, bo Yốp ramóh túh coat, ki yớu Yốp toâq pỡq lơiq Yốp. Alới tĩeih atỡng Yốp. Ma alới tĩeih atỡng tỡ pĩeiq, cỗ ngkíq la Yiang Sursĩ phạt alới. Yiang Sursĩ nhôp alới. Yiang Sursĩ cutâu lứq tỗp alới ki vì alới tĩeih atỡng tỡ pĩeiq yỗn Yốp. Hái cóq nhêng ŏ́c tĩeih atỡng la cần lứq tâng dỡi tamoong hái. Hái dáng lứq puo Sa-lamôn la manoaq cũai rangoaiq lứq, ma hái hữm la án bữn cũai tĩeih atỡng án. Muoi ễn la Môi-se. Môi-se la manoaq cũai rangoaiq lứq. Ngkíq ma hái sâng parnai Yiang atỡng hái tâng Loŏh Tễ, Xuất Ê-díp-tô pún 18 rana 19, án pai neq la, cỗ nhơ la yacũn la Môi-se tĩeih atỡng, ki Môi-se bữn ŏ́c, hái pai la nghễl lứq yỗn ranáq Môi-se táq ranáq Yiang. La yacũn Môi-se pai neq: Sanua nâi, hếq sễq tĩeih atỡng anhia ranáq o. Chơ Yiang Sursĩ lứq ỡt níc cớp anhia. Lứq pĩeiq anhia cỡt cũai tang nheq tữh cũai proai yáng moat Yiang Sursĩ, cớp patoâq máh ŏ́c alới ralỗih pỡ án. Ŏ́c tĩeih atỡng nâi la cần lứq tâng dỡi tamoong hái. Lứq Môi-se ma nâm nhơ la yacũn án toâq lơiq án, ki hữm máh ranáq án táq tỡ pĩeiq ki. Yacũn án atỡng dŏq yỗn Môi-se têq táq yỗn pĩeiq hỡn choâng moat Yiang. Hái dáng máh puo cũai I-sarel tễ mbŏ́q, la máh puo ca ayooq Yiang, ngcŏh Yiang ki, nhũang alới táq, la alới blớh máh cũai ca tang bỗq Yiang Sursĩ voai. Alới blớh Yiang voai: Nŏ́q? Hếq táq têq tỡ bữn? Hếq pỡq chíl têq tỡ bữn? Ki ma alới tamứng. Vớt ki alới tamứng tễ ŏ́c máh alới ca cũai tang bỗq Yiang Sursĩ tĩeih atỡng alới. Hái dáng la manoaq puo la Hê-rôt cũng la Yang atỡng án, Yang tĩeih án: Mới táq tỡ pĩeiq, mới táq ngkíq. Ki ma hái dáng ntrớu án táq? Án cỗp loâng Yang. Vớt ki án chóq Yang cuaq tũ. Chơ, vớt ki án cachĩt Yang. Ki parsốt dỡi tamoong la puo Hê-rôt nâi cũng la hái hữm la cuchĩt na mpáng cha tỗ án. Hái hữm cũai tâng dỡi la Yiang Yê-su ki, alới toâq pỡ la Yiang Yê-su. Alới blớh Yiang Yê-su ntrớu alới cóq táq, ki Yiang tĩeih atỡng alới. Muoi ễn tâng dỡi Yang ki máh cũai toâq pỡ Yang, alới blớh Yang: Ntrớu hếq cóq táq? Ki Yang ta-ỡi alới, tâng saráq Luca pún 3, sâng Yang atỡng, tĩeih atỡng yỗn alới máh ranáq alới cóq táq. Dũ náq hái la cần tamứng parnai noau tĩeih atỡng hái. Ki ma hái cóq nhêng, cóq rưoh parnai noau tĩeih atỡng léq la pĩeiq, hay la tỡ bữn pĩeiq choâng moat Yiang. La máh con acái, ki cóq hái tamứng parnai mpiq mpoaq tĩeih atỡng hái. La con acái Yiang, ki hái cóq tamứng parnai Yiang tĩeih atỡng hái. Cóq dũ náq hái la cóq bữn cũai tĩeih atỡng, ki nŏ́q têq hái táq yỗn pĩeiq choâng moat Yiang. Yuaq tâng Châm Ngôn pún 12, rana 15 pai cũai rangoaiq, án tamứng cũai canŏ́h tĩeih atỡng án. Sa-ữi náq cũai hái tỡ ễq noau tĩeih atỡng hái. Khân lứq yớu tĩeih atỡng hái, ki hái ngua. Yớu tĩeih atỡng hái, ki hái ũan. Muoi ễn la bữn muoi số cũai la tỡ ễq tĩeih atỡng cũai canŏ́h. Ki ma parnai Yiang atỡng hái la cóq hái manoaq tĩeih atỡng manoaq. Hái cóq manoaq atỡng manoaq, nâi la mpỗl. Nâi la mpỗl, la patâp Yiang ma hái cóq manoaq tĩeih atỡng manoaq. Hái tĩeih atỡng cũai léq? Hái nhũang lứq la hái tĩeih atỡng con acái hái. Tâng rana nâi hái sâng la câu gốc nâi la parnai Yiang atỡng hái la Môi-se, Yiang atỡng na Môi-se cóq la yỗn cũai I-sarel, alới atỡng arĩen yỗn máh con châu. Hái cóq tĩeih atỡng, anhaq anhai, sâi cutũr máh con châu hái tễ parnai Yiang. Hái tĩeih atỡng máh con châu hái tễ ŏ́c pĩeiq ŏ́c o. Tỡ bữn ống la hái pai la parnai Yiang sâng, ma ŏ́c o, ŏ́c pĩeiq ma noau tĩeih atỡng hái, hái cần ĩt. Hái cần tamứng. Chỗi pai la: Ơ, cứq tỡ ễq tĩeih atỡng cũai léq mŏ. Atỡng án ki ma án ngua. Atỡng án ki ma án ũan. Tỡ bữn, hái cóq atỡng, yuaq hái dáng la tâng tâm saráq Yiang atỡng tễ manoaq dống sũ ma Yiang Sursĩ cutâu lứq, ki la Hê-li. Án hữm con án táq máh ranáq sâuq, ma án tỡ bữn tĩeih atỡng con án. Án tỡ bữn manrap con án, ki Yiang cutâu lứq chóq dống sũ Hê-li, cớp Yiang Sursĩ táq dếh la dống sũ Hê-li. Cỗ ngkíq dũ náq hái cần ŏ́c tĩeih atỡng. Dũ náq hái cần yớu tĩeih atỡng hái, ma hái cũng cần tĩeih atỡng yớu, yuaq tâng Tê-sa-lô-ni-ca 1, pún 5, rana 11 pai cóq anhia manoaq atỡng manoaq, manoaq catoaih manoaq. Tỡ bữn hái pai la hái ỡt manoaq hái la khễ. Tỡ bữn, con acái Yiang hái cóq manoaq tĩeih atỡng manoaq. Nâi la mpỗl. Parnai Yiang pai cóq anhia khuyên bảo nhau. Khuyên bảo nhau, tức là hái cóq manoaq tĩeih atỡng manoaq. Ŏ́c bar ễn ma hái rien la hái tamứng parnai noau tĩeih atỡng hái. Tâng pún saráq nâi bữn bar tỗp, hái sâng la cũai ca tĩeih atỡng la puo nâi, ki bữn bar tỗp, muoi la cũai thâu. Cũai thâu nâi la hái hữm la, nâi la máh cũai ca tĩeih atỡng la tễ Sa-lô-môn tễ mbŏ́q. Alới ca cũai thâu tĩeih atỡng nâi la tĩeih atỡng ŏ́c pĩeiq. Alới tĩeih atỡng ŏ́c o, alới atỡng ŏ́c ma hái pai la alới lứq ayooq puo nâi, ki ma puo nâi tỡ tamứng. Puo nâi tỡ tamứng parnai alới tĩeih atỡng, ma puo tamứng parnai alới cũai póng. Hái hữm tangái nâi nhứt la cũai póng. Khân lứq mpiq mpoaq atỡng, ki tỡ tamứng. Máh ca sũl Yiang, máh ca chấp sự atỡng, ki tỡ tamứng. Ma yớu parnơi, chơi parnơi atỡng: Ơ, mới đua xe, chơ đua toâp. Ơ, mới táq ca nâi, chơ táq toâp. Yớu atỡng ntrớu la táq puai toâp. Yớu tĩeih ntrớu la táq puai toâp, hái hữm. Ma hái tỡ bữn dáng noâng la parsốt ki la hái sẽ thất bại. Khân lứq hái ma tỡ tamứng parnai la mpiq mpoaq hái, máh cũai ca sai, noau tĩeih atỡng hái ki, lứq samoât hái sẽ thất bại. Parnai Yiang atỡng hái tâng Châm Ngôn pún 1, rana 8 pai: Hỡi con, hãy nghe lời khuyên dạy của cha, chớ bỏ phép tắc của mẹ con. Parnai Yiang pai chỗi táh, chỗi la, hái cóq tamứng parnai mpiq mpoaq atỡng hái. Mpiq mpoaq atỡng hái, tĩeih atỡng hái, hái phải tamứng. Ki nŏ́q hái têq cỡt manoaq cũai rangoaiq. Ki nŏ́q hái cỡt manoaq cũai ma pĩeiq choâng moat Yiang. Parnai Yiang atỡng, nâi la cũai parnai Yiang atỡng hái. Tâng Châm Ngôn pún 4, rana 1 cũng atỡng hái cóq la hái cóq ĩt níc ŏ́c noau atỡng patâp nâi, cóq tamứng. Ki ma tangái nâi hái hữm la sa-ữi náq cũai la chuaq ravoât ŏ́c tĩeih atỡng tâng dỡi nâi. Muoi số con acái Yiang ki cũng la yoc chuaq dếh ngê ca tâng dỡi nâi tê. Chơ cũai tâng dỡi nâi, ễ táq dống la cóq nhêng tangái. Một số cũai ca táq dống la cóq nhêng tangái. Ki nŏ́q hái pai, léq noâng ŏ́c sa‑âm hái? Khân lứq hái ma noâng puai máh ngê ki, ki parnai Yiang pai la hái tễ vớt tễ Yiang Sursĩ toâq hái ntun. Hái nhêng máh parnai tĩeih atỡng tễ léq la cần lứq tangái nâi. Tâng cần la cóq ŏ́c tĩeih atỡng tễ cũai ma tapun o. Cũai ca thâu, cũai avỗ, cũai ca achuaih atỡng hái. Nhất là yỗn atỡng hái la con acái Yiang. Tâng la cũai ca avỗ, cũai achuaih ma atỡng hái ma án tỡ yũah dáng Yiang, ma ŏ́c patâp án o la hái ĩt, hái tamứng ŏ́c noau tĩeih atỡng. Ki ma ŏ́c tĩeih atỡng tỡ pĩeiq la hái phải nhêng, la hái chỗi puai. Ma nhất là ŏ́c tĩeih atỡng ma raclai cớp parnai Yiang hái. Hái sâng la tâng câu ŏ́c atỡng hái la ŏ́c patâp Yiang chính là santoiq tĩeih atỡng nâi. Án pai santoiq tĩeih atỡng nâi lứq bữn kia, cỡt santoiq táq yỗn anhia têq bữn tamoong. Khân lứq hái ma tamứng santoiq Yiang tĩeih atỡng, ki santoiq ki la kia lứq yỗn dỡi tamoong hái. Hái sẽ bữn bốn ntun nâi. Cớp nhất là tangái nâi la Yiang tĩeih atỡng hái na la na parnai Yiang, na máh sũl Yiang. Tễ mbŏ́q ki hái dáng la Yiang rưoh máh cũai tang bỗq án. Đó là atỡng la tâng Puo Bar pún 17, rana 13 pai la Yiang rưoh máh cũai tang bỗq án, Yiang ớn máh cũai tang bỗq án. Án pai neq, pún 17, rana 13: Yiang Sursĩ ớn cũai dững santoiq án atỡng, cớp ớn máh cũai tang bỗq án toâq catoaih cũai I-sarel cớp cũai Yuda neq: Cóq anhia cachian táq nheq máh ranáq sâuq, cóq anhia trĩh máh phếp rit cứq khoiq patâp achúc achiac anhia na cũai tang bỗq ca táq ranáq cứq. Án, Yiang atỡng na cũai tang bỗq án, dŏq la catoaih atỡng hái. Ki ma tangái nâi khân lứq hái ma tỡ bữn tamứng, hái toâq pỡ dống sang nâi yỗn tĩeih atỡng hái parnai Yiang. Cớp sa‑ữi náq con acái Yiang hái táq chơ hái táq. Hái tỡ bữn chuaq noâng, tamứng noâng ŏ́c tĩeih atỡng tễ Yiang, tễ máh con acái Yiang. Hái hữm ngay cả puo ma noâng án cần cũai tĩeih atỡng án. Ki ma huống chi la hái con acái Yiang ma hái tỡ bữn chuaq ravoât ŏ́c tĩeih atỡng tễ Yiang. Hái tỡ bữn chuaq ravoât ŏ́c tĩeih atỡng ma pĩeiq choâng moat Yiang. Ki lứq samoât hái sẽ ramóh ŏ́c rúng nga la chah khuôn ĩn la puo Rê-habũam nâi. Hái dáng la tữ la cũai toâq pỡ án, ki án tỡ tamứng la alới cũai thâu atỡng án, ma án tamứng máh cũai póng. Chơ vớt ki tỗp anhia dáng cruang I-sarel cỡt caryoah. Nheq 10 chi phái cũai I-sarel la ỡt coah phía Bắc, caryoah tễ phía Nam. La ỡt phía Nam ki puo nâi chỉ có táq sốt bar chi phái thôi, la muoi chi phái thôi, muoi chi phái ki la chi phái Yuda. Ống chi phái Yuda nâi, ống muoi chi phái ki, tức là ống muoi tŏ́ng ki. Còn máh tŏ́ng toiq canŏ́h cũai I-sarel la ỡt phía Bắc, ki Yiang rưoh la puo la Yê-rabũam. Cỗ hái dốq clác níc la Rê-habũam cớp la Yê-rabũam. Rê-habũam la con Sa-lamôn. Ma Yê-rabũam nâi la manoaq cũai ca Yiang rưoh dŏq ayông cũai I-sarel phía Bắc. Cỗ tian la puo Rê-habũam nâi án tỡ bữn tamứng ŏ́c Yiang tĩeih atỡng. Án tỡ bữn tamứng parnai noau tĩeih atỡng ma pĩeiq choâng moat Yiang. Hái sâng la parnai Yiang khoiq atỡng na cũai tang bỗq án, ma puo tỡ bữn tamứng. Án pai ngkíq: Puo tỡ bữn tamứng máh santoiq cũai proai sễq tễ án, yuaq ranáq nâi toâq tễ Yiang Sursĩ dŏq cỡt rapĩeiq santoiq Yiang Sursĩ khoiq pai chóq Yê-rabũam con samiang Nê-bat na Ahi-cha, cũai tang bỗq Yiang Sursĩ tễ vil Si-lô. Tangái nâi Yiang noâng tĩeih atỡng níc dũ náq hái la parnai án, nhất là máh cũai póng. Hái cần tamứng parnai tĩeih atỡng tễ mpiq mpoaq. Hái cần tamứng parnai tĩeih atỡng tễ achuaih anhi, mpiq mpoaq hái. Ki ma tỡ bữn ống cũai póng. Dũ náq hái lứq thâu, hái hữm ma Sa-lamôn, manoaq ễn la Môi-se, manoaq ễn la sa‑ữi máh cũai, tễ ma cần bữn máh cũai tĩeih atỡng. Ma parnai Yiang atỡng hái tâng saráq tarưp nâi la cóq manoaq tĩeih atỡng níc manoaq, dŏq la táq ranáq o. Cỗ ngkíq sễq Yiang arĩen hái, dŏq yỗn dũ náq hái têq dáng tamứng máh ŏ́c ma noau tĩeih atỡng hái, dŏq yỗn hái tamoong pĩeiq choâng moat Yiang. Cớp nhất là hái tĩeih atỡng loah la con châu hái, dŏq yỗn con hái, con châu hái têq trô, têq táq puai tễ parnai Yiang, têq dáng tễ parnai Yiang. Chơ têq bữn ỡt cóng tamoong dũn. Khân lứq hái lứq trĩh puai máh ŏ́c ma Yiang tĩeih atỡng, ki lứq samoât hái bữn roap ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai dũ náq hái, cớp la sễq yỗn toâq máh ŏ́c ma yớu manoaq tĩeih atỡng manoaq, ki hái ĩt, hái tamứng ŏ́c tĩeih atỡng ki la lơi lứq yỗn dỡi tamoong hái. Ki ma hái cũng rưoh, hái nhêng máh ŏ́c yớu tĩeih atỡng ma tỡ pĩeiq, ki hái chỗi puai, dŏq yỗn hái têq tamoong pĩeiq choâng moat Yiang. Ngkíq sễq nheq parnai. Amen.